का रे रमेशा, यो कई कर्यु का रे, हैं? अरे काक्षा, मशीन फंसी गई हो या। इतर कई तर फंसी गई, थन मालूम नी पड़े ने अतरू आलू वईरू। थन आई ट्रैक्टर लिकारा जरूरत कई थी? हाँ यो काक्षा, मन लाग्यू देखा कई हुकू वईरू, भरकू पड़ी गयू देखा, लिकरी जागा मशीन। पर कई मालूम थी कि मशीन फंसी जागा न्या। लपा लप वईगी गाड़ा तिया तो सपा। हाँ तो जट लिकार, लिकार, गेर लगा फटाक। अरे नरी कोशिश करिल दियो काक्षा, लिकरी नी री कट भी। हाउ जी रे, थार मशीन फंसी गई नी, रबार मारी मशीन आई री थी सोयाबीन काटवा ने। तो अबे तू जट लिकार ले, तो फिर आई थी मुं मारी लई जाऊं। अरे काक्षा मत लेवाड़ो यार आई थी, वणी थाने वई आड़ी वाट थी लेना यार। आई थी फंसी जागा, देखो आगे और नरू आलू वईरू है, लिकरे नी आ जो ट्रैक्टर अबे। अरे लिकरी जागा रे, तू गेर लगा फटाक ने रेस दे, फुल रेस कर दे। अरे काक्षा फुल रेस दईन देखिल दियो, ट्रैक्टर रा टायड़ा घूमी रा और तो कई नी ने। अरे यार लिकारनी पड़े यार, थन रमेशा नी तो मारे वा मशीन क्या थी लिकरे यार। क्या थी कई, वणी थाने वणी वाट थी लेना और कई। अरे वणी वाट ते वणा कारू उदा थी लड़े वई गई यार माने। अन ती विन लिकार देगा मशीन, मन लिकारनी न्यातीस पड़ेगा मशीन। मारे अब दाणक्या बेरा कर रहा है यार, मां ने पानी आवा हरको वई जागा थोड़ी देरी देर में, देख वादड़ा सड़ी आवी। हाँ तो काक्षा आई थी तो लिकरे यार, ते किने न किने बुलाओ देखा, मशीन ने तोकनी पड़ेगा यार थोड़ी। ए, कशी बात करे कर, मशीन के तोके रही गई। अरे काक्षा किने न किने बुलानो स पड़ेगा। एक काम करो नी, हे वो देखा वो कई नाम वेरू, पहलवान जई रू, पहलवान विन बुलाओ। हाँ यार, ए पहलवान, पहलवान, या आजे या। कई काक्षा? न्या, न्या मशीन फंसी गई न्या। बाय रे, मशीन फंसी गई रे, सालनू पड़े, सालनू पड़े। का रे रमेशा, न्यू कई तर फंसी गई का रे मशीन है? अरे, मु हमज्यो देखा न्या भरकू पड़ी गयो, तड़को अतरो लिकरी रो तो। अणती मैं कीधु, "काई जाणू तू मने हुदे हुद।" अणती मैं न्यातीस काढ़ी ली, तो मालूम पड़ी कि मशीन तो आखी गड़ी गई, ट्रैक्टर भी लपालप खड़े गयो। अरे, फुल रेस दईन काढ़ रे, लिकरी जागा भरते। अरे, मैं फुल रेस दे दी, तोय नी, खाली माली बस टायड़ास घूमी रहा है, कई नी वई रू है। अणती मैं थन बुलायो, पासे तोक इने, मशीन ने। हाँ, हाँ, मु तोकू, तोकू। ए, रुक, रुक, का रे? केरू केरू ट्रैक्टर मंगड़ान खेसो इने आगे। अरे पर काक्षा, बात तो वाज वई री के आगे ट्रैक्टर आवे तो मान लो उई फंसी जावे कदी तो, फिर वीने लिकारान दूसरो ट्रैक्टर बुलाओ। अतरा जद नी वे, अपने तो तोक दे देखा पहलवान, थोड़ो तोक दे यार। हाँ वाह वाह पहलवान तोक, मान लो उई फंसी जावे क्या तो। हाँ तोकू तोकू। रमेशा ट्रैक्टर स्टार्ट करीन खेस। दम लगा के हैशा, जोर लगा के हैशा। काक्षा को, को दम लगा के हैशा। दम लगा के हैशा, दम लगा के हैशा। रमेशा ने कई नी आवे भईशा, रमेशा ने कई नी आवे भईशा। पहलवान ने सब आवे भईशा, पहलवान ने सब आवे भईशा। का काक्षा, यो कई कही रहे हैं, मने कई नी आवे है? अरे वेंडी रांड रा, उतोनी पहलवान रो उत्साह बढ़ेगा, उत्साह। हनी, तू थारे ध्यान दे, ट्रैक्टर खेंच तू आगे। हाँ, हाँ, हाँ। दम लगा के हैशा, पहलवान, पहलवान, पहलवान। ओ भाई, काक्षा नी तोकावे, थाकिन दु वई गयो मु तो। ओ ट्रैक्टर मंगड़ाओ थे तो आगे थी खेसो इने। अरे यार, थारती नी तोकई रु तो कौन तोकेगा यार अबे? गांव में सबती ताकतवर तो तू ज है ने। सब अणी रमेशा री गलती है, अणी रमेशा री। का? मैं कई कर्यु है? थारे थोड़ो बहुत तो ध्यान राखणो चइजे के देखी लू के या वाट हाउ है के नी है, अणी में ट्रैक्टर गड़े तो नी गा। थारे चक्कर में मारी कमर वांकी वईगी। अरे हाँ यार, मान लो अबार थारे कई वई जातू कमर अमर में कई वई जातू तो, ने कमर अबार थारी वांकी वईगी खाली। अरे काक्षा शुभ शुभ को यार। अबे कई करा यार, कई तो लिकरेगा यो। अरे मारे हिसाब में तो जेसीबी मंगड़ाओ। जेसीबी ने वहाँ उबी रखांगा, ने वेरे रासो बांधी ने, तोशन बांधी ने खेंचांगा, नी तो खेंची जागा। ने जेसीबी गड़ेगा था ही कोनी। बस तो फिर जेसीबी बुलाओ थे तो। अरे नी, नी यार, जेसीबी बुलावांगा, मारो खर्चो नरो वई जागा। अबार जेसीबी रा भाव घणा साल रा, ने यहाँ तो 10 जणा आईन 10 वाता केगा मने। अन ती तो थे तो जाओ, मु मारे कई न कई कर लूंगा। चालो काक्षा, चालो, या अपना ने री एकड़ वताड़ रो। चालो आपड़े तो। हाँ, साल, साल। देखा, एक और बार स्टार्ट करीन देखू देखा। बाप रे, नी लिकरी री, कई करूँ यार। अरे यार, मारी ज गलती वईगी कि मु पेला न्या उतरीन चेक कर लेतो कतरू कालू वई रू। अबे आ मशीन लिकरे कोनी ने, मालवा पठार वई गयो तो मालवा पठार। ए यार, ने दो जणा था, वी मन थोड़ी राह दे रहा था, मैं वणा ने नवाड़ी दिदा। ओ, मार तो नसीब ज खराब है परे। राम राम दोस्तों, अगर आप लोगा कन कई उपाय वे अणी ट्रैक्टर ने बाहर तक काढ़वा रो, तो मनान कमेंट में वताड़ दो। कई है कि ट्रैक्टर मारती तो नी लिकरेगा, मशीन आखी फंसी गई है पासे। तो उपाय वे तो वताड़ जो ने चैनल ने सब्सक्राइब ने वीडियो ने लाइक कर जो। आपरो आपको चैनल नीरू देसी फन।